Vnvm vchvng rìé, dèyaq gø Gvray mòngkà zv̀n dvtut talv́m wàí, mònggàng rvgaq angni angyaq vlelv́m zàmí bø̀n longrì Yesuí dvtá we kà wa lòng íe. Kàngpè Yesu Israeli móng Yuda gùrwang taq tiqyv́ng nø tiqyv́ng di nø mòngkà shvngø tnò dvgvp AD 30 nǿng taq mvdøng mvman kàrtutshúrì nvng Kàngpè Yesu bø̀ng nvmá mò nø vyà we bung long we svng Yerusalem wamà nv̀msvr lap vl we zv̀n lún pung taq rung nø shvngøt yà ngà. Wemèpvng AD 95 nǿng tuq ráì dvgvp Batmoti zø̀n long taq ø rú ngò nø vl ke dvzv́r Yohan svng dvtan yà ngà we nø Dvtan 6 tut 1 ciq kèní 2 ciq nvmbat taq dvzøk lòng pǿn daqà ke gø̀mràng múng zúnshì we vsvng tiq gǿ bung ráì we gø̀mràng múng zúnshì gǿ nø Kàngpè Yesu mø̀í mvdøng man we vsvng tiq gǿ íe. Ang nø vmíng vkv́ng v̄le, ang nø jòr we tiq gǿ dø íe. Vsvng mvme svng dvláò sha tnò pè íe. Wegǿ nø Yesu dø wáshì nø dvpéshì we tiq pè íe. Welòng mvshv́lpvrá nø vle yà ngì we angnǿng pungwa yánǿng dvgvp kèní pv̀ng yà ngà we íe. Paran zipbe gun lvpat taq kèní pà ngò nø noqngø̀m we badayé tvrà bung yà ngì. Noqshì we rvcv́ng cèrìí ni vrv̀m mòngkà røò nìgø shanshér pvlàcè ne zøq we í rvt mvyà ngò dø mvcí ngò dø bø̀n yà ngì. Pvlàcè ne yà ngì we kv́mnøt kv́m we rvcv́ng cèrìí nø yv́ng lún nò høqshaq shvngøt nø shvnā rà we íe, dvzaqshì rà we íe. Vsvng kaq yv́ng lú nò høq mòngkà dvsha ngò gǿ shvngøt dvzitshì dvzaqshì gǿ nø muqlàng móngdàn taq shøt nìgv̀n lúnlv́m í longe wae. Vrá angni angyaq vlelv́m zàmí nø Màtiq 24 tut 6 ciq kèní 7 ciq taq mvzàn wa we nvng vshvt ke we shv̀ngkà namaqí ètá lóngnønge. Iwe namaq màsvrelv́m rvt nàyáshìnøng. Kadø íe wani werì nø vhøm rà rì íe. Iwe lv̀ngdø̀m rvtø̀ nø shini mvhøqò. Tiqdvcì nø tiqdvcì vtù ke longe. Móngdàn nvng móngdàn gø vshvt longe. Dvkø̄ wàngrø̀m nvng rvgaq vnanshì we gø tiq rvgaq nø tiq rvgaq bung longe. Wakà Kàngpè Yesuí shø̀n yà ngà. Akvt nø Kàngpè Yesuí shø̀n yà ngà dø tiqpv̀n vsvng nvng tiqpv̀n vshvt ke lú ngì. Tiqmóng nø tiqmóng gø vshvt lú ngì. Angmaq wedø vshvt we nø móng øp we dang màdvrá we pvga wulaq mvgvm màháng we tá svng shvnip shvnvl ke we yadø màdvrá dø dvrá vl dø mvwàò mvø mò yv́ng kèní vsvng laqyà vrø̀l vcat nø mvgvm màshvla laqyà bv̀nlì bung we rì rvt vshvt we yv́ng lúnshìe. Dvtankàru 6 tut 3 ciq kèní 4 ciq taq vyv̀ng cèí dvzik vní lòng wa lòng pǿ nò dvgvm dvmv́n vngvt vbì go í èdi èyv̀ng a nò wakà Yohaní táòe. Wekvt gø̀mràng mvshé shø̀ngshang tiq go bung ráì ang mvdv̀m zúnshì pè svng nø rvgaq tø̀m kèní mòngzø̀l lòng lùlv́m nvng angmaq tá svng tàle vshvt ke dvzv́rlv́m vmíng vkáng zíòe. Vrá te we shv̀m shvnaq tiqkà gø ang svng zíòe wae. Yarì mvshǿl nø vhøm mv̄nshì ráì mòngkà kèní nøt vshat mv̄nshì ràe. Dènila mònggàng yalòng mvdv̀m taq vsvng dvcì dvgø̀ng rì mvzàn wa nø cìl vshvt ke we tiqyá mvdv̀m vl lú ngì wae. Wa nø shamùng pv̀n dakmàng American rìí shù nòe. Móngdàn mvme yv́ng nø 20 kíng nǿng mvzuq taq kèní nø mvme móngdàn taq ø vshvt we mvzàn v̀lá mì. Akvt kèní nø rvgaq yachv̀ng taq mònggàng mvzàn vtv́ng vshø̀m baq wa baq bø̀nlv́m gø pv́ngshì lú ngì. Rvtø̀ gø tiqni nø tiqni yúl mv̄nshìe. Mònggàng yalòng mvdv̀m 10 vshvt móngdàn nø vnuq myu búng nuclear ngvráy bùm vdáá mì, angmaq vdáá mì we nuclear ngvráy bùm shvngbeí nø mònggàng yachv̀ng svng angshí satzat lú nò we nònggùn v̄le wa nø cu nò we íe. Werì vnuq myu búng mvdv̀m gvzá svrelv́m lvknvk dvm tiq pv̀n nø daduq letnet rì, ziwaq letnet rì íe. Daduq letnet bùm tiqchv̀ng dvpoqò kèní nø wervgaq vl we vsvng rì nìnà vyúngkvn yv̀ng rì shvngbe bùm pvlaí shìvm we íe. Vsvng góng taq gø vnazø̀n rì bø̀n nø dvshá dvré góng mv̀rshv̀m tìn gvyaq weí shìvm we íe wae. Cv̀mré rí vm we svmaré rì gø daduq bùm pvla angshøng angà lòng pvnvm bǿò kèní nø góng dvgv̀ng rì shvngbe nø ngǿni vsvng dø cv̀mré dø mø̀í dvshá dvré í we cv̀mré wawa shøq daqòe wae. Ziwaq lvknvk bùm dvpoqò rvgaq nø svre rvshaq svre dvké we vcírshì pv̀n zínke ra pv̀n vna rì bø̀n nø walì wala vsvng ceqzvtlv́m pv̀n íe. Yarì dvm lvknvk ngvráy bùm rì nø Amerika móng góngcha mìwà pè, Russia móng, Tìbo Korea móngdàn rì nø vdáe, vdáá mì. Tìbo Korea móngdàní nø werì dvm lvknvk rì svng wàò nø Arab móngdàn rì svng pvga wulaq washì nø namò we v̄le. Yadø vsvngí paqzíshá dàjunke nø wàò we dvm rìí nø mònggàng yachv̀ng shvtø̀nlv́m shvlelv́m wàò we wà lú ngà. Kàngpè Yesuí mònggàng dvjà svng shø̀n yà ngà rì táì røì nø nøt dvshatshàí vrìng we mvshǿl yazv̀ng na ròe. Kàngpè mòngzø̀l lòng laq lú ni vmrà.